anak yang ƀuôn drei dôk hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo, dơ̆ng mơ̆ng ênuk msĕ si Y Jut Hwing, msĕ si Y Ut Niê Ƀuôn Rit, snăn knŭk kna klin dôk bi mdjiê, dôk bi răm, dôk bi rai, hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Hlei pô, anăn drei ƀuh mrâo anei hĭn han msĕ si hlei pô, snăn jing Y Thim Ƀuôn Yă. Mùng 7 tháng 10 năm 2022, snăn knŭk kna Yuăn klin ñu dưm mnêč, ñu yua msĕ si sa čô mrâo wĭt sang war tlŏ Y Thim Ƀuôn Yă găp djuê jih êpul msĕ snăn. Drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă, snăn hruê anei, snăn drei ƀuh hlei pô, snăn anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, jing mục sư msĕ si Y Ki Y Ban, Y Sdrak, ƀuôn Nia Sah, xã Ia Tul, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Snăn hruê anei dôk đih sang êa drao ti bệnh viện Tây Nguyên, snăn dôk đih sang êa drao jing hŏng klei ruă kjham, ơ găp djuê jih êpul. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh jih jang anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Tơdah drei jing mục sư, ăt ñu bi mdjiê mơh. Tơdah drei mnuih jing msĕ si ca sĩ Y Muan Y Ñuôl, ăt ñu bi mdjiê mơh. Tơdah drei dôk hlăm ƀuôn sang, ăt ñu bi mdjiê. Tơdah ya bruă drei ngă, ñu amâo rông drei ôh. Ênguôt snăk. Snăn, kơ jih jang klei anăn drei ƀuh, drei dlăng, drei thâo yơh. Si ngă bi arăng dê, msĕ si ñu pia Yuăn klin dê, drei ƀuh msĕ si đại tướng Võ Nguyên Giáp. Si ngă, arăng hdĭp truh kơ 103 thŭn. Ñu pia, djuh tơl khua êa tơl mduôn, Đêga drei dê duê, msĕ si hdĭp tơl kčư̆ eh, amâo thâo lŏ sang ôh. Snăn arăng hdĭp sui snăk. Yua ya ngă, khua arăng pô, kahan arăng pô, lĭng arăng pô, snăn arăng rông ba khua êmua arăng. Bi drei dê, iêu amĭ kơ mja, ama kơ êmông rông êjai, kčao êjai, rông êjai, ƀơ̆ng êjai. Msĕ snăn ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn, drei ƀuh, msĕ si kâo tuôm mđung, tuôm hưn thâo leh, hŏng găp djuê jih êpul drei, msĕ si wa ti Plei Mrŏk, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Snăn, msĕ si hruê ti tluôn, mâo msĕ si ka mâo sa hruê kăm hŏng anei ôh. Snăn, knŭk kna klin iêu gơ̆ nao tông čing čar ti Gia Lai, dơ̆ng mơ̆ng Gia Lai, nao ti Hà Nội. Snăn, gơ̆ nao tông čing, nao tông čar, hưn mdah ñu pia, msĕ si dhar kreh, djuê ana anak Đêga čư̆ čhiăng čiăng kơ knŭk kna klin thâo săng êlam kơ klei jing anak Đêga čư̆ čhiăng. Ƀiădah, wĭt truh ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Hlŏng djiê yơh ti msĕ si Gia Lai, ênguôt snăk. Snăn jing, ñu iêu anăn, ñu iêu nao bi mdjiê gơ̆, ƀiădah ñu amâo mâo lač ôh. Ih dôk dlăng yơh. Leh gơ̆ wĭt jing djiê yơh. Msĕ snăn, anăn jing gơ̆ dê ñu pia phŭn bruă phat kđi, dôk hlăm ƀuôn sang, kra kđi, đa ya klei mâo ti krah msĕ si ƀuôn sang gơ̆. Msĕ snăn, ƀiădah Yuăn klin kăn rông rei. Snăn, kơ jih jang klei Yuăn klin yua drei. Msĕ si Yuăn ñu pia, ñu blŭ, wăt čĕng ƀâo ƀâo ñu lač. Leh ñu yua ih, tơdah ih mluk ñu mtô. Y Đêga lač, tơdah ih krô, ñu tuh êa, tơdah mda, ñu ktik năt. Snăn, ih mluk ñu mtô, tơdah ih knhâo, thâo, ñu lŏ tlŏ bi mdjiê hĕ, msĕ Y Muan Y Ñuôl, ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn, drei amâo mâo klei dưi, amâo mâo klei hdĭp ôh, ênguôt, êbeh êbiêr găp djuê jih êpul ah. Lăn ala êa djuh drei jih Yuăn plah mă, anak Đêga čư̆ čhiăng drei phung knhâo mrâo, jih Yuăn bi mdjiê, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh si ngă, hruê anei, jing msĕ si kâo thâo. Jing Y Ki Y Ban, mục sư anak Đêga čư̆ čhiăng drei, jing ruă kjham. Yua ya ngă, snăn amâo mâo dêč ôh kơ klei knŭk kna klin, ñu bi răm, ñu bi rai, ñu bi mdjiê, hŏng êa drao gun, hŏng mnêč hgăm amâo mâo pô thâo ƀuh ôh, msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă, snăn phung dôk tĭng kơ Yuăn, hlei pô, drei ƀuh, msĕ si Y Thu Y Ban, Kpă Thiêp, leh anăn msĕ si Y Philip Niê, leh Y Thê, leh Kom Phak, lu mnuih mkăn đa đa. Si ngă, brei diih dlăng tinăn. Si ngă, Yuăn amâo mâo rông drei ôh. Mă ƀiă diih ngă kơ djuê ana găp djuê jih êpul drei msĕ si digơ̆ đăo kơ Aê Diê. Ti krah ƀuôn Čôrnia, ti krah ƀuôn Kdŭn, leh lu anôk mkăn đa đa, ti krah ƀuôn Êa Khĭt, msĕ si ƀơ ñu pia, msĕ si ƀuôn Dhă, ƀuôn Dhiă, ƀap mñai, ƀuôn Drei Sĭ, brei diih ngă mă tưn. Ya ngă, Yuăn amâo mâo rông drei ôh. Si ngă Yuăn rông, Yuăn lač drei. Sĭt drei Y Đê. Si ngă Yuăn lač. Drei ƀuh, amâo mâo mdê ôh, msĕ si Y Ki Y Vô. Knŏng hriăm mă luật nhân quyền. Si ngă knŭk kna Yuăn klin lač, Đêga Central Highland, FULRO, Y Đê FULRO yơh. Wăt tơdah diih ngă msĕ si bruă kơ knŭk kna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam tŭ mơh, ñu amâo mâo ti anei ôh. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, lu snăk, ară anei diih jing ñu pia ka truh, msĕ si prŏng, msĕ si ñu pia hlei pô, anăn jing Y Nik Sơr ôh. Y Nik Sơr, hlei pô, anăn jing phó giám đốc công an tỉnh Đắk Lắk về mặt an ninh thời bao cấp. Ăt Yuăn bi mdjiê mơh. Si ngă, snăn Yuăn klin lač kơ Y Nik Sơr, thiếu tá công an tỉnh Đắk Lắk. Jing, si ngă, ñu lač, thiếu tá FULRO, phó giám đốc công an tỉnh Đắk Lắk, ñu lač, jing msĕ si khua FULRO ñu lač. Thiếu tá FULRO ñu lač. Snăn si ngă, wa Y Nik Sơr lač kơ ñu: Kâo jing amâo mâo djŏ thiếu tá ôh, kâo jing tướng FULRO. Msĕ snăn, ya ngă Y Nik Sơr blŭ msĕ snăn. Ih Đê, ih Mnông, ih Jring, ih Jrai. Ih jing FULRO yơh Yuăn lač. Yuăn amâo mâo lač ôh, ih jing cộng sản Bắc Việt, Yuăn mâo lač ôh. Tơdah Yuăn lač snăn Yuăn amâo mâo mdjiê ôh. Ƀiădah drei ƀuh brei diih thâo săng. Yuăn amâo rông drei ôh, snăn msĕ si kâo čiăng lač hruê anei si ngă. Snăn drei ƀuh, msĕ si mục sư Y Ki Ban. Tui si kâo thâo, ñu ruă, ñu duam, ñu kjham, ñu đih ti sang êa drao leh hruê anei. Msĕ snăn. Snăn brei diih thâo răng, brei diih thâo khăp thâo pap. Yua ya ngă Yuăn amâo rông drei ôh. Drei jing đối thủ Yuăn. Yuăn lač, Yuăn mplư drei miễn sao Yuăn amâo mdjiê drei. Msĕ snăn. Snăn wăt tơdah drei điêt, wăt tơdah drei prŏng, snăn Yuăn bi mdjiê jih yơh. Ya ngă, Yuăn čiăng mă lăn ala êa djuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei jih kơ Yuăn. Hruê anei drei ka jih ôh, hruê mgi. Mgi ka jih ôh, guah dih. Snăn 5 hruê, 10 hruê, 10 thŭn, 50 thŭn, 100 thŭn, 200 thŭn Yuăn čiăng drei djiê jih yơh. Snăn Yuăn dưn mă ala dăp ngư čư̆ čhiăng. Snăn Yuăn čiăng, ih Yuăn, ƀiădah dŏ anăn amâo mâo ôh. Yua ya ngă, miêt drei, wa drei, găp ênuê djuê pul drei, ñu hluh ti êngao lu leh. Ñu dôk kwưh akâo, ñu dôk hưn dah hŏng ala čar rŏng lăn lu leh. Snăn arăng thâo leh kơ hruê anei, kơ jih jang bruă Yuăn klin ngă kơ drei. Jih jang bruă Yuăn klin dôk bi mdjiê drei, dôk bi răm, dôk bi rai drei. Čhĭ drei kơ casino Campuchia, čhĭ drei kơ Malaysia, čhĭ drei kơ Arab Saudi arăng thâo jih leh. Snăn hruê anei arăng dôk yuôl Yuăn luật CPC kơ klei kăm ghă, msĕ si brei Yuăn jih mdei klei čhĭ mnia drei, brei Yuăn jih mdei klei ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn tơdah Yuăn jih mdei, snăn arăng ăt mdei mơh. Tơdah Yuăn amâo mâo jih mdei ôh, ñu nao pha anăp arăng srăng lŏ yuôl hŏng luật Magnitsky toàn cầu. Snăn Yuăn ñu kjham hĭn, ktrŏ hĭn, jih hĭn prăk mah ñu, răm rai hĭn, knap hĭn. Yua ya ngă, djăp dŏ dô dơ̆ng mơ̆ng ala čar rŏng lăn đru, leh anăn dŏng tlaih brei prăk mah, hơăi mang mang, amâo mâo lŏ mâo ôh. Msĕ snăn, snăn Yuăn ñu srăng jing hơăi mang hlăk tuč, kăp ni jih pul msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn drei ƀuh si ngă. Y Ki Ban, djăp boh sang Aê Diê, djăp anôk, djăp krĭng, djăp kwar, ñu dưi nao, ñu dưi mtă, ñu dưi mtô. Yua ya ngă, ñu jing knŭk kna klin mdưm leh, msĕ si ti thŭn 2001. Ñu nao iêu anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk ti trại Mondulkiri. Si ngă, ñu nao iêu wĭt ti Việt Nam, snăn Yuăn dưm ñu. Ih ƀuh yơh. Leh anăn, msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei, thŭn 2008, 2009, snăn si ngă, ñu nao pha ala čar Amêrik, snăn ñu blŭ hrăm ti anăp kjuh truh kơ 47 boh čar, snăn ñu hưn dah hŏng ala čar Amêrik, ñu jing sa čô anak Đêga čư̆ čhiăng, jing msĕ si ñu pia mục sư kơ anak Đêga. Ƀiădah hlăm anăn ƀu ñu đuč, ñu jing mục sư Yuăn đào tạo leh. Pioh bi rai anak Đêga čư̆ čhiăng, pioh mdlưh anak Đêga čư̆ čhiăng msĕ snăn. Si ngă ñu blŭ, ñu lač ti anăp bŭt čar gŭm, kâo jing mục sư Đêga. Snăn sang Aê Diê mâo klei êngiê leh. Anak Đêga čư̆ čhiăng jing kâo yơh. Snăn sang Aê Diê kâo prŏng snăk bi kƀĭn. Snăn amâo mâo klei gŭ dlông ôh. Snăn hlăk tuč si ngă. Snăn Amêrik hmư̆ klei ñu blŭ arăng amâo thâo luar ôh. Snăn ƀiădah ñu jing knuă Yuăn. Snăn jih jang phung dôk jưh hđăp ti ala čar Campuchia. Mông anăn thŭn 2008. Snăn Amêrik amâo mâo lŏ tŭ drông nao ti ala čar Amêrik ôh. Yua ya ngă, kơ jih jang klei anăn jing Y Ki Ban nao yăl dliê leh. Y Ki Ban lač, pô msĕ si đuĕ anei, alah ngă bruă, čiăng ƀơ̆ng pĭt đuč, klei êngiê klei đăo mâo leh, ƀiădah jih jang klei anăn amâo djŏ msĕ snăn ôh. Snăn drei ƀuh, ñu lač msĕ snăn bi ala čar rŏng lăn arăng dê amâo thâo luar ôh, snăn hdŭm boh msĕ si ñu pia alŭ dôk ti ala čar Campuchia, mnuih jưh hđăp, hdŭm boh trại, truh kơ êma boh trại, trại sa, trại dua, trại tlâo, trại pă, trại êma, snăn knŭk kna msĕ si hoàng gia Campuchia ba wĭt kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, snăn wĭt jing mâo lu mnuih djiê, snăn jing êkhuč ktla djiê ti anôk êlan nao blei, klŭng prah mdiê mguah, msĕ snăn kơ ñu pula. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă ênguôt snăk leh, êkăn niê ƀuôn Tara ăt djiê leh mơh, djiê êdeh drăm, djiê čăm biêng, amâo thâo ôh, ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn si ngă. Snăn diih kâo drei ênguôt snăk kơ jih jang klei phung drei, bi ngă mă hdơ̆ng drei, bi mdlưh mă hdơ̆ng drei. Snăn jing mục sư, arăng dê arăng đăo sĭt yơh, ƀiădah mục sư anei jing cộng sản dưm leh, cộng sản yua leh. Snăn ñu blŭ bi kdơ̆ng hŏng Amêrik, ñu blŭ jing ñu lač Amêrik ư, Amêrik tŭ, ƀiădah ti tluôn amâo mâo klei êngiê ôh. Drei ƀuh, msĕ si hruê anei si ngă, snăn ti ƀuôn Êa Khĭt ñu rŭng nanao, kyua ya ngă Yuăn klin bi rŭng, amâo brei kkuh mpŭ Aê Diê ôh. Ti ƀuôn Kŏ Mnâo, ya ngă ăt dôk rŭng mơh, Yuăn klin kăm khă, ti ƀuôn Čư̆ Rnă ăt msĕ, ti ƀuôn Kdŭn, snăn drei ƀuh amâo mâo ôh. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă, snăn jing mục sư Y Ki Ban blŭ leh anăn lač amâo mâo sĭt ôh. Snăn knhal tuč si ngă hruê anei, anăn jing ñu ruă kjham, snăn drei ƀuh yơh, drei thâo yơh, jih jang klei ngă, Yuăn amâo mâo rông drei ôh, Yuăn dlăng kơ drei jing roh. Yuăn lač, ih jing roh hŏng kâo, kâo mplư ih, miễn sao kâo amâo mdjiê ih, snăn jih jang phung drei, drei răng dŏ anăn. Dŏ anăn jing sĭt, amâo mâo luar ôh. Mrô sa, drei djiê hŏng êa drao, amâo mâo pô thâo ôh, ung thư gan, ung thư máu, mrô dua, drei djiê hŏng êdeh. Jih jang klei anăn, arăng amâo thâo bĭt ôh, msĕ snăn. Snăn knhal tuč hruê anei jing drei ƀuh leh pô ruă, snăn jing msĕ si mục sư Y Ki Ban ruă leh, ơ găp djuê pul. Snăn, msĕ snăn, jih jang klei anăn brei diih răng kơ knŭk kna klin. Leh hlei dôk hŏng knŭk kna klin, đăm bi rai dôk ôh djuê ana drei, msĕ si Thu Y Ban, Kpă Thiêp, leh anăn kâo mphăk msĕ mơh. Snăn čiăng kơ djuê ana drei ñu mâo klei hdĭp ƀiă, leh čiăng kơ diih đăm lŏ blŏk ôh, leh mbloh ñu iêu ênah Hà Nội, knŏng êjai đuč msĕ si wa ƀuôn Mrŏk. Ñu pia wa ƀuôn Mrŏk,